Tun tprcham sa ran Kchiir Laaika va Mkhatna Samuel maa 21. David ti Keilah khupi mdo planna. Audilli David ti Nob tha thimpu Ahimelek hin thlengda, ungbi thimpu Ahimelek ava ngi David mdei khot thungta arvoisda, kumchuni mhin theda, "Talu leiji mii khat da priok chik ma athina da ti thleng tida?" Ungbi David ti thimpu Ahimelek hin theda, "Krung ngi sikum mdutna mlei ava khat le ngi mdo dei ro me. Ungta nei kni chi rek a mun khat thu kdo kurdut chi na lam rang ngi kirthe dok in ping. Tunva mdak, tunva sa then taluk amda, then pen prnga pang mhai pisa. Mata nang adu thloi mhai pisa." Ungbi thimpu ngi David hin arthangda, "Then kchiir kmadon le do khat le sa kro then thloi sdat manu. Sunu tu kunlom kma pselpa mii va mdo sa kro ra." Aulei David ti thimpu hin theda, "Kunrit kati nia nei dat don, kral mii rek dat don, nong tlot ran thung va mei in bengi ip dok, ip chok manring, nong tlot thung rap klua. Kirleu ri kset imping, tuni nga lu kdung ngi kirleu saping." Ava leiji thimpu ngi then pen kchiir louda mhin pida, ava leiji Mukpu angi tudon then kmadon le then murson khat le amne. Ava leiji Mukpu tudon then va lo dok dat le then pen kdum tu tuperhlen teng ra. Tunva ava nit ti Saul sra ong miilai khat ta mun authu Mukpu angi lukbuk sra am dat da. Mma va Edom mii, mmiing nga Doeg. Mma va Saul don khal krung ire thungki kinrel khat ti kam. Ta David ti Ahimelek hin theda, "Mun hava thung va ksei mata kang khat thim ti mo? Mleija nia kang than ksei don do khat le sin dat man. Mleija kuk not re ni krung va sikum sida." Ungbi thimpu ngi theda, "Nang ngi adu idu Philistine miilai khat Goliath kang lam chi ni lum nu kutil angi thida, angi tisin sin num ta alou ra sin klok murson nga la am." Ungbi ungu David ti theda, "Ava lukat rang inda mhai pisa." Ungu ava nit ti David krung Saul inki kurlouda sunda Gath krung Akis hin jen kurdolda. Ungta Akis krung sra ori hin theda, "Ava miilai ja paam krung David ungu ama mlei thu mii rek ki hanto la theda mdo kardam su in pememoi. Saul va mii pun pun eayou da, David va mii pun som som eayou da." Ungta David ti ava pau mdo arya plung ril thu sip da ungu kel set set ti krung Akis ava trida. Aulei mma ngi kurthlon msi thlon perthleng da mong kuktok sa miilai khat heppi mma ngi tlo da, khupi paltong mkhut ti tbin da, a tlo tlo da, mner mul tun ptil tonda. Ava leiji krung Akis sra ori hin theda, "Asu hava mong kuktok miilai suda tinu tak heppi nang va kihin adu tuphaak da? Nei ka do krin leiji hava ka miilai adu tchi paphaak mo? Nei ki inn thung va antalu mii a klut ro mo?" Ava ngi khatna Samuel maa 21 prcham in tua sila ka prcham kriya saki aru sutra sanchi Jisu.